Kop me Ibyeda obedo kop me akemo, dok obedo kop ame pe kelo kuc i Lira district, wala i Erute North. Pien program oyik aber, chairman LC1 myero loki, chairman me Barlonyo myero loki, chairman 5 loki, ka chairman 3 myero loki. Pien man is almost a political rally. An abedo mem NRM, te piyo apiya, te ogamo microphone oko, te cako loko gin ame daŋ pe konyo ŋattoro. Jami ame myero okwa me konyo me doŋo kobo luk tuke. Man pe obedo gin ame wan otye presenting. Wan onwoŋo otye presenting kop me poko district, abedo pire tek. Lweny tye atek, district pe romo cuŋ mot. District pe romo cuŋ mot. Wan tam wa onwoŋo tye ni daŋ oketo i nyim adwoŋ, oketo i Erute South, oketo i nyim adwoŋ i Kwania, oketo i nyim adwoŋ kabedo ducu. Wan onwoŋo tam wa tye ni kob gin aler, kabedo aler, piŋo district myero pok? Pien district wa tye opoke aryo, Erute South tye pat, Erute North tye pat. Jo apol tye amito district pokere, headquarters bed ka abedo Ogur kan, bed me Erute North. Erute South migi district ame headquarters bed Amac. Council daŋ omoko oko ni myero bed kito, opwoo oko ni pe akob piŋo. Adwoŋ tye akuro kop pi wan, wan orwatte kede minister me local government, minister me local government oye ni wan otim kede politically. Ka wan oloko bot adwoŋ, adwoŋ romo miyowa opportunity me miyowa district. An atye akobo ni aman, cakere tin i caa ni wan ocako mobilizing me coko elders kede jo okene kede honorable Linda me konyowa wek otim bot adwoŋ ame pe ote me dwe me 2 ni pe okato. Amito yik wan obiro rwatte kede adwoŋ. Jo apol tye joining NRM, jo i South ducu, cok jo ame tye UPC, jo tye FDC ducu, tye adwogo oko i NRM. Neno lwak jo obino ni, wan tam wa tye ni, ka wan owoto opokewa district, Lira district, South and North abedo movement keken, ento dako ni opoŋowa oko. Mono gwoka dako. Pe aŋeo en pe tio kene. Tic ame tic atye ni, tye pi Lira district, ento pe en kene. Gin omito gik oko, ka pe ogik, kanya aŋe ŋa ame an atye, apwoyo wu. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.